Puang, lo nak si botting. Saba jam-jam ko mappakke. Iya, nalaju nasa diattajeng. Rejim petala mate ketika aku, jadi. Ba, bisa malemmamu. Asal engkani karo majuncu. Langsung nalura kapal ai. Anu kapang we iye. Hawa-hawana corona e. Ada camana tak tahu, no mate keru atau rejing. Tapi dia pernah lo ke keluarga ro. Bagi saya mitai. Iya padenro pasti dia kok jangan sambil lari kapal dia mitai. Iya. Mate lo ketite. Boleh. Agana doko-doko keluarga ro. Mate keluarga. Baje na bu. Baje aga. Baje anu. Sana. Baje canggoreng. Cok, masa baje bangkung. Ya Indomie bangsing doko ro. Tahatam ku Indomie diawarin nah. Hei, tenang, gue terus. Colo alena moro. Ba alena. Ane piga koro. Aku sih ditai. Kuno amang alena koro. Saba. Ada lo kutu. Seban. Boleh kasus sebelah. Percaya lo pernah rata. Terus-terus kita lo kutu he. Bah, politik itu. De apa lagi mantara keluarga lo mate ke di Kolaka. Oh. Nah, cerita ka, Pak. Watak-watak lo ki maliwang. Werai saba e pangkat sajinna. Kata lo kok juga kan wita kita to. Wita kita ada guru-guru aga. Hah? Maka memang magai. Itu. Ku ita sedi tau apa ta. Kemana sedi lo lette ako. Ini tak kira-kira saba. Papa pernah diku aku ke papa si semana sedi lo sunaan. Mana engka? Engka masalata? Jolo, engka masalata? Ba, engka masalah aku saba. Utang bagi boleh? Wah, ini sedi. Aga memang, aga memang. Oke. Kang, lo kan apa tuju tomatoa e? Alhamdulillah jajini. Cuma iyaro calokku tu cenyugi. Tapi itu mode? Tau. Oh, tau. Tau mana? Cipolo tanya tu leleng. Ternyata mana mua, sokku mau tau mana. Anu, dia ini saya udah sampai mali. Jadi? Kang, iya rencanaku, iye ulengna. Kang uleppemu nappa maliatu matuae. Kere dena dikki botting. Nalena uleppemu matuae si lono la, yenaro sadi lippuno kang kokoe. Si biasa metu kan keling apa karo apa uleppemu uleng taccipi de. Iya, itu anu tomatoa e. Mappale cedde belaku. Pada uleng taccipi pada gesoi. Bah. Oh iya, dia saba apa? Wah, pemmalia ada iya ro. Biasanya de magello ni. Jadi ko bottingki apa karo? Jadi ko de nasiruntu ceritai, de dibotting. Oh iya, wale botting saba ko uleng taccipi lo wola. Iya jolo. Mata tanah lah sana anggota he. Saleh. Nako apa ko aku tanah biasana ustaz si tomi tu cocok. Nako kena masalah, au. Ketoni tu hawa anu ustaz si makawe. Talo ke sapai. Kitu makawe koi. Temple. Jumpu tu sasa saba. Masa gara-gara pada ngajak sasi dibeli mulu. Masa gara-gara bawa nadi sini jai. Jolo. Maka dari mana? Aru? Iya. Aru sasi ini. Iya, nama agar dah ngajak sasi. Boleh, jadi apa kalau? Sedikit dua pengaja. Apa, Pak Ustaz? Oh. Mari sana, Ustaz. Rame meja, Ustaz. Oh. Rame. Kamu main, Ustaz, kenapa kamu? Ustaz, pada melanda sana anggota. Mau itu, udah duduk, ya? Kalau apa komen lagi dulu, Ustaz, di pengajar CD. Iya, lo curitai dolo aga masalata? Iya, anu, Ustaz, nappakka kan mappatuju na tomatoakku e. Alhamdulillah, Ustaz. Cuma iyaro calokku, Ustaz, tennia Ugi. Jadi, ini Ustaz sempe mali. Iya. Iya, masalana, Ustaz, tomatoakku e nala ladde napajaji ulengnge. Nalaina uleppemu, pina uleppemu, Ustaz, uleng taccipi. Iya, ka Syawal uleng iye. Iye, Ustaz. Iro lo ladde napajaji tomatoakku iye ulengnge, Ustaz. Cuma lena apa kau lena sudah sempe mali, Ustaz. Uleppemu pilo nola. Na iya, Ustaz, selalu tomatoakku e de ladde dulu mulai ro, mappabotting ko uleng taccipi, Ustaz. Pa de gare namagello ro ulengnge, Ustaz. Iya. Apa pentingnya? Iya tu uleng taccipi. Napakke lori iyaro tomatoatta riolo. Kan ko purani malleppe' bulan Syawal deh, bulan Ramadan, kemudian Syawal. Iya. Bulan Syawal Zulkaidah. Iya. Iyaro napakke lori, sarekkoammengngi iyaro engka patujutta, direkeng misalnya botting, mappakkulawi. Iyaro dipepe'i di bulan Syawal. Bah. Nasaba' ko tamani Zulkaidah, mapipini tu. Nah, bettuanna, sesa'i. Nayakini iyaro tomatoatta riolo makkeda, narekko engkaki mappigo-pigo iye di uleng Zulkaidah ini, uleng taccipi e, nayakini makkeda iyaro sininna matu urusatta, mapipi manengngi. Bah, mappakkoro kalebba tu, Ustaz, keyakinan tomatoakku. Makanya de lo mulai. Tapi iya, Ustaz, calokku pernah lagi esok uleng taccipi. Jadi tennia Ugi calotta? Mana ka? Tennia Ugi na ana Jawa. Jaji iyatu uleng taccipi e, napemaliang metto tomatoatta riolo. Cuma kan, perlu toi diengkalinga aga bicaranna agama e. Iyaro lalenna agamata, sininna esso napancaji Puang Allah Ta'ala, iyarega wettue uleng, madeceng maneng laona. Tergantung idi direkeng, yakko magello akkattata, ya, pabburana iyatu was-was e, tawakal, mappesonaki lao ri Puang Allah Ta'ala. Ya kan, iyatu weddingngi tama ri tujunna at-tiyarah. Iyaro riasengnge at-tiyarah, meyakini akan mendapatkan kesialan berkaitan dengan benda atau wettu, makkeda ko mappigau'ki iya di ulengnge, mapipi maneng matu urusangnge, mapipi dalle'e, bahkan engka makkeda magattiki mate atau malasa-lasaki. Nah, ini keyakinan ini yang sebenarnya itu kalau dipattama, tama ri bicaranna haddese'e, at-tiyarah. Yasengnge at-tiyarah itu meyakini akan mendapatkan kesialan direkeng. Napemalingi, pemaliangi, jaji narampi seddi haddese makkeda Nabitta, at-tiyaratu minasyirki. Na iyaro tiyarae tamai ri bicaranna appaduangnge lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya makkeda Nabitta, narampi to ri laing haddese makkeda, la adwa wala tiyarah. Degaga naseng lasa lele, bettuanna alena palele alena. Puang Allah Ta'ala makkelo. Deto gaga diasengnge tiyarah, meyakini akan mendapatkan kesialan berkaitan dengan sesuatu direkeng. Pada-pada idi. Jaji narekko dipigoi e akkattata dalam bulan atau waktu tertentu kita akan mendapatkan kesialan. Jadi tamai ri tujunna appaduangnge. Tapi mappakko maneng itu di kampong, Ustaz? Ya. Pada de nappigo pa uleng taccipi. Pokokna pipi. Kampotta ko bawa, pa kampokku mappakkoro. Oh, di itu napa kampotta? Mappakkoro? Iyenaro direkeng Aisyah radhiyallahu anha. Ka iyatu Nabitta nabottingi Aisyah radhiyallahu anha bulan Syawal. Nagerui bulan Syawal. Jadi, ini untuk membantah direkeng keyakinan orang-orang musyrik atau orang-orang kafir atau orang-orang jahiliyah pada saat itu, makkeda, ko bottingi di bulan Syawal, de' namagello laona. Makanya kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam napigau iro. Jadi di bulan Syawal. Makanya makkedai Aisyah radhiyallahu anha, iya naseng nabottingika Nabitta di bulan Syawal. Nageruka, maksudnya nacampuruka di bulan Syawal. De' nagaga naseng makkunrai kaminang maupe sangadikku pole ri benena. Jadi de' gaga. Jadi kalau itu cuma anggapan, engka manessa bicaranna hadis e. Nah, bahkan itu bisa mattama ri tujunna appaduangnge lao ri Puang Allah Ta'ala. De, pada-pada mua ulengnge, Ustaz? Pada-pada wettu e, direkeng kita sesuaikan saja dengan, apa namanya, anutta direkeng, kondisita. Makanya makkeda Nabitta, nasabbu direkeng iyaro haddese e, makkeda, "La yudhibuhu illa tawakkul." De' gaga wedding direkeng mabbiang iyaro keyakinan makkeda nanti mendapatkan kesialan begini dan begitu, sangadinna mappesonaki lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi kalau timbul was-was, makkeda, wah, makkeda tomatoae, makkeda tauwe, makkeda de' wedding mappakko, pemali-pemali, nappa dipompoi iyaro. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala matoro manengngi sininna sewwa-sewwae. Bertawakalki lao ri Puang Allah Ta'ala. Jaji perlu dipalettu iyaro di calotta, ya, perlu diwere pemahaman, ya, atau di tomatoatta. Pokoknya semua, oh, tomatoatta di, iya. Dipalembai pemahaman, makkeda mappakkoi bicaranna agama. Itulutoni direkeng tomatoatta supaya lepas dari pemahaman-pemahaman yang tidak benar seperti ini. Anu, bah, ko pada wedding, Ustaz, di uleng Ramalang? Jangan pa weddingki, pada de manre. Wedding metto. Tapi kawiki bawang, tapi ko tangasso laoki mappigau direkeng manre aga, de. Bah. Aja wenni. Iya. Becek tu, Ustaz. Lo pecek-pecek tu, Ustaz. Bah. Pernah di sipa cocoro. Iya. Pada-pada mua na uleng, Ustaz. De nanre mengero, Ustaz. De nanre mengero aga. Wah, kira-kira terus, Ustaz. Cuma lupu-lupu tu, Ustaz. Manre, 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 Ustaz. Manre, manre. Lupu-lupu, Pak. Malakong ni. Wakong ni. Wah. Diaseng dalle.